Qojq'oroq chi riij ruch'uqal wach ajlanik. Re' taqe ruch'uqal wach ajlanik inkojarik noq inqajlaj xa chib'ih jariik chi juntzuhb'al. Qilow ki'ib' ixib' rehtalil. Chi ju'jun. Chi ju'junal xnutus kiwach i tulul pan chakach. Chi ka'kab'. Chi ka'kab' xnutik wuhtz'uub'. Chi oxox. Chi oxox kikojarik i ahq pan koraal. Chi kajkaj. Chi kajkaj wilkeeb' i ooj pan ya'l. Chi ho'taq. Chi ho'taq wilkeeb' i araan oon chiina. Chi waqtaq. Chi waqtaq xi'ooj i patuxk. Chi wuqtaq. Chi wuqtaq xtusarik pan kaxoon i ch'oop. Chi waxaqtaq. Chi waxaqtaq xtusarik pan xun i ch'umaa. Chi b'elejtaq. Chi b'elejtaq kib'ehik i tentzun. Chi lajtaq. Chi lajtaq xnuwetz' i kot kaxlan wi'k. Chi junlajtaq. Chi junlajtaq xnub'ak' paam i uhtz'uub'. Chi kab'lajtaq. Chi kab'lajtaq xnutus i kulk. Chi oxlajtaq. Chi oxlajtaq xnumol i tola'j. Chi kajlajtaq. Chi kajlajtaq xnuwetz' paam i kaq'ohq'. Chi ho'lajtaq. Chi ho'lajtaq xnutus taqe i ak'un. Chi waqlajtaq. Chi waqlajtaq wilkeeb' i pixp. Chi wuqlajtaq. Chi wuqlajtaq xnuset' i q'ohq'. Chi waxaqlajtaq. Chi waxaqlajtaq xnutus i lameta. Chi b'elejlajtaq. Chi b'elejlajtaq xnub'onej i tokaan. Chi junwinaqtaq. Chi junwinaqtaq xnuk'ayej i ko' kixlaan oon t'uus. Qatijej taq tz'ihb' eh ilujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.